Ӝытэн студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Бюджетэз выльдон, пенсионеръёслы улымон коньдонлэсь быдӟалазэ воштон но мукет юанъёс эскеремын вал туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Туннэ 45 арес тырмысал Эрик Батуевлы. Тодмо журналист, поэт, публицист улонысь кошкиз 2002-тӥ арын Москваын. Удмурт кылэн тодматскон мунё театр пыр. Покчиослы аспӧртэмлыко кружок усьтӥськоз Ижкарысь одӥгаз лыдӟиськонние. Туннэ ужзэ мытӥз Кун Кенешлэн 14-тӥ сессиез. Гужем вис бере депутатъёс нош ик элькун коньдэтэ воштонъёс пыртӥзы, пенсионеръёслы улымон коньдонлэсь быдӟалазэ эскеризы но мукет ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Пыр-почгес Светлана Пикулевалэн ивортоназ. Сессиын элькунлэн 2014-тӥ арлы коньдэтаз воштонъёс пыртэмын. Шаерамы федерал бюджетысь ватсаса миллиард 600 миллион манет вуиз. Миллион 200 сюрс манетлы йылӥзы вытъёсъя тыронъёс. Уксё пӧртэм удысъёсъя люкылэмын ни. 18 министерстволы, ведомстволы сое висъямы, чтобы соос мед асьсэлэсь функциосыз мед кызьы ке но исполнять карозы шуыса. Озьы ик со уксё сётэмын и сюрес лэсьтыны но, шуом, и ремонтировать карыны липетъёсты, укноосты, садикъёсты, школаосты. Депутатъёс туннэ озьы ик юнматӥзы элькунамы улӥсь пенсионерлы толэзь ӵоже улыны тырмымон коньдонлэсь быдӟалазэ. Туэ со 5730 манет шуыса пусъемын вал. Вуоно арлы та лыдпусэз 833 манетлы йылэтӥзы. Талэсь ичигес пенси басьтӥсь муртъёслы федерал бюджетысь ватсэтъёс тыриськозы. Шумпотымон ивор пичи фермер огазеяськонъёслы но нимаз кузёослы. Соос табере ужзэс нуыны 50 гектарлэсь ичигес но музъем кесэг басьтыны быгатозы. Гыроно-кизёно музъемъёсты уже кутон сярысь элькун катэ та ласянь воштонъёс пыртэмын. Если со ограничить кармын ке, тани шурен, отын кошке ик шур, овраг, отын, ну, бусы пичиесь, бусы условия, 10 гектар но, 5 гектар но вань, всё, музъемъёс ограничение вал тыны. А табере тани дополнительно искусственный, мар шуом, преграда вань ке, тани железной дорога, автомобильной сюрес, газопровод, трубопровод, это, электролиния передача кошке, отӥ можно граница карыны и музъемез вандыны кӧня кулэ. Соин ик можно не обязательно 50 гектар табере вандыны, можно пичигес. 9-тӥ коньывуонэ 14-тӥ сессилэн ужез азьланьтӥськоз. Соку депутатъёс элькун кивалтэтлэсь тӧрозэ но солэсь воштӥсьёссэ юнматыны кулэ. Светлана Пикулева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Губи сиыса улонысь кошкиз 6 аресъем нылаш. Нош песянаез, соос ӵошен губияны ветлӥзы, эмъяськонниын на. Таӵе учыр, берло 10 арзэ басьтоно ке, нырысьсэ пусъемын, ивортӥзы тазалыкез утёнъя министерствоын. Соин ӵош министерствоын пусйизы на: шугмон яке улонысь кошкон учыръёс куткулон яке со выллем губиосын гинэ герӟаськемын уг луо. Губи бичаку чакласьконо, али гинэ потэмъёссэ октоно. Нош шугмиды ке, соку эмчиос доры вазиськоно. Соин ӵош врачъёс пусъё на: 10 ареслэсь пичи пиналъёсты губиен сюдонлэсь возиськоно. Урмон висёнъёсъя югдур шаерамы сюлмаськымон возиське. Ар кутсконысен та кышкыт висёнэн черлан 54 учыръёс пусъемын. Урмонэн нюръяськон но та ужын кылдылӥсь могӟетъёс сярысь ивортӥз туннэ элькунысь ветеринария валтӥсь управленилэн кивалтӥсез Геннадий Бурдов. Азьвыл аръёсы сямен ик урмон висён тужгес но вӧлмытӥське ӟичыосын. Кыр пӧйшуръёс пӧлын туэ озьы ик шараямын урмем койык но енотовидной пуны. Ӟичыос, калгись пуныос, кочышъёс пыр гурт пудолы алян учыръёс но пусъемын. Урмонлэсь утиськон вылысь гурт пудо пӧлын вакцинация ортчытэмын. Со сяна, кыр пӧйшуръёслы нюлэсъёсы 27 сюрс пала доза вакцина тыремын. Но ӧнерчиос верамъя, со туж ӧжыт. Кыр пӧйшуръёс пӧлын висён вӧлмонэз дугдытон понна ог 500 сюрс доза кулэ. Ужпум котьку сямен коньдон борды пыкиське. Вакциналы тросгес коньдон висъяку, ветеринаръёс бускель улосъёсысь ӧнерчиосын огкылысь кариськыса ужрадъёс ортчытъязы. Соку пайдалыкез шӧдӥськиз, нош таӵе ужрадъёсты ялан быдэсъяны кулэ. Аспӧртэмлыко кузьымъёсын, горд бекчеосын, шугрес учыръёслэсь утиськонъя министерствоысь ӧнерчиос Дэри ёросэ вуылӥзы. Якшур гуртын улӥсьёсты соос тылпулэсь утиськонъя куронъёсын тодматӥзы но улэм-вылэмзэс эскеризы. Таӵе кузьымъёсын, вулы бекчеосын, шугрес учыръёслэсь утиськонъя министерствоысь ӧнерчиос Якшур гуртын улӥсьёс доры вуизы. Гуртоос соосты кемалась возьмало ини. Табере гидкуазязы котьку ву луоз. Пересьёс серекъяло, нылпиослы но шумпотон, пыласькыны быгатозы. Но собере йылто на: табере тылпуэз ас кужымен вакчи дыр куспын кысыны луонлыксы вань. Туж шумпотком. Юрттэт луоз-а? Туж юрттэт луоз, туж шумпотӥм. Ву вадём отын. Пожар медаз луы, всяк помощь луоз, тани. МЧС-ын ужасьёс Якшур гуртын улӥсьёслы 20 бекчеос кузьмазы. Котькудӥз вылын пожарной службалэн телефонъёсыз гожтэмын. Уж нырысь ик гуртоослэсь ваньбурзэс утён понна лэсьтэмын. Угось Якшур муниципал кылдытэтын со куать матэ сылӥсь гуртъёс луо. Таяз гужем тылпу потон куать учыръёс пусъемын вал. Ӝуам юртъёс пӧлысь одӥгаз но ву бекчеос ӧй вал. Куронъя тыл ӝуэз азьвыл кысыны, ву ки улын мед луоз шуыса, ваньзылэн гуртазы кулэ луыны ву. 200 литр ву самой ӧжытсэ, мед луоз со гужем но, тулыс но, сӥзьыл но. Бекчеос тылпуэз дыраз кысонын юрттыны кулэ, угось берло дыре Дэри ёросын соос ӵемгес потаны кутскизы. Туэ гинэ 100-лэсь ятыр шугрес учыръёс пусъемын вал, тямыс адями бырыны шедиз. Тросаз чакласькытэк тылын выронэн но электроезлэн вужмеменыз герӟаськемын. Матысь дыре МЧС-ысь ужасьёс выльысь гуртъёсы потозы. Табере ини эскеронэн. Юртъёсысь электроезлэсь ӟечлыксэ но гур эстэмзэс чаклалозы. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 4,5 сюрс шаерын улӥсьёс тыриськонъёссы люкаськемен кунгож сьӧры потыны ӧз быгатэ. Со луыса берыктэмын 9 миллион манет. Со пӧлысь 900 сюрс манет алиментъёс. Та лыдпусэз шараязы суд приставъёс. Суд приставъёс ик веразы мукет учыръёсты но. Нимысьтыз ужрадъёслы луыса Ижкарын улӥсь квартира понна 25 сюрс манет люкаськем пунэмъёссэ тыриз. Нош Каракулино ёросын улӥсь бускелезлэсь пунэмаса басьтэм 50 сюрс манетсэ берыктӥз. Удмуртия Россиысь калыкез лыдъян-гожъянлы дасяське. Вуоно арын коньывуон толэзе микроперепись ортчоз. Отчы элькунысь 30 сюрс адями пыриськоз. Удмуртстатын ужасьёс али юртъеръёсты лыдъяло. Азьвыл переписьёс сярысь таиз мукет луоз юанъёслэн пӧртэменызы но лыдынызы. Таяз учыре анкетаын 28 пункт. Кӧня ке мукетгес юанъёс дасямын: кыӵе кылъёсты тодэм, огъя тодон-валан сярысь. Будэтэмын юанъёс калыклэн тазалыкез пумысен. Лыктӥсь арын ортчоно микроперепись — со бадӟым лыдъян-гожъян кампаниялы дасяськон, соиз 2020-тӥ арын ортчоз. Мунё театр пыр удмурт кылэн тодматскон. Покчиослы аспӧртэмлыко кружок усьтӥськоз Ижкарысь одӥгаз нылпи лыдӟиськонниын. Та дыре берпуметӥ дасяськонъёс мыно, дышетӥсьёс программаосты сӥлаз-пумаз вутто, пиналъёслы тунсыко шудонъёс дасяло. Азьланьтоз Надежда Николаева. Таиз песянай, со улэ гуртын, сценариосъя нимыз солэн Мани. Мукетыз героймы — кочыш, сое ми нимам Писей шуса. А эшшо котьмае тодӥсь атас, пуны но кык пиос, Онди но Санди. Ваньмыз та мунёос пиналъёслы удмурт кылэн тодматскыны юрттозы. Вакчиесь сценкаос пыр ӟечбуръяськыны но тау карыны дышетозы. Валэктозы, мар вань корка пушкын, кыӵе бакча сиёнъёс но пудо-животъёс луыны быгато. Кылэз дышетон таӵе тунсыко амалэз нылпи лыдӟиськонниын ужасьёс малпазы. Тыршиськом пиналъёсыз тодматыны удмурт фольклорен, удмурт произведениосысь геройёсын, малы ке шуоно али туж ӧжыт лыдӟиськисьёс удмурт кылын, шуэм сямен, и ке ум тодӥське, кыӵе вань удмурт литератураын геройёс литературной. Соин ик соосын но тодматӥськом кӧня ке. Мунё театрын шудэм бере пиналъёс кылъёсты дышетон борды басьтӥсько. Татын юртто пӧртэм ӝӧквыл удмурт шудонъёс. Троссэ йӧскалык политикая министерство кузьмаз, ӝынызэ асьсэос малпазы. Ӝӧк сьӧрын пукон, кылъёсын тодматскон бӧрсьы мукет калык шудонъёс кутско. Нылпиослы тужгес кутэн шудон яра. Татын ужасьёс верало, пумиськонъёс туж шулдыр ортчо, школаысь урокъёслэсь тросэныз висъясько. Соин но, дыр, пиналъёс татчы шумпотыса ветло. Туэ кружок ньылетӥзэ усьтӥськоз ини. Кыӵе ке познавательное, мар-а шуод, развивающее, кыӵе ке занятие ортчытӥськом. Или пластилинысь лэсьто, или суредасько, или аппликация лэсьто, или буясько. Вот, бӧрысь уже лэсьтӥськом. То есть одӥг занятиен трос пӧртэм уж ортчытӥськом. «Анай кыл» театр-студия 11-тӥ коньывуонысен ас ужзэ кутскоз. Удмурт кылэз дышетыны ваньмылкыд карисьёсты Пушкин урамысь нылпи лыдӟиськонниын возьмало. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ юбилейзэ пусъе журналистъёслэн союзэнызы кивалтӥсь Людмила Прокошева. Юбилеен ӟечкыланъёс быдэс кунысь вуо. Со валамон но, Людмила Прокошева 20 ар ӵоже шаерысь журналистъёслэн союзэнызы кивалтэ, эрикрадъёссэс утё. Тросэзлы со матысь эш. Али союзэ 800 журналистъёс пыро. Людмила Прокошева котькудзэ нимыныз тодэ. Али дасяське прессалы сӥзем фестиваль ортчытыны. Эшшо одӥг котырес лыдпус, но таиз ӝожмыт иворен герӟаськемын. Туннэ 45 арес тырмысал Эрик Батуевлы. Тодмо журналист, поэт, публицист улонысь кошкиз 2002-тӥ арын Москваын. Лена Слесарева азьланьтоз. Малпанъёс — улӟем сьӧд кыйёс, сюлэмез куртчыло, пасяло. Зӥб вал кин ке кышкасьтэм пыдыныз, я дума кин ке гозыен. Сюлэмы, мискинь сюлэмы, быдэсак малпанэн сюпсемын. Эрик Батуев — кылбурчи, писатель, публицист, журналист. Кинлы ке воксё валантэм та егит автор, нош кин ке синмаськемын. Одӥгаз учыре ненег, нош мукетаз пеймыт буёлъёс бырйыса чильпаз со аслэсьтыз нокинэн но сураны луонтэм пужызэ, верос пужызэ, кылбур пужызэ, улон пужызэ. Кылбуръёсыз бадӟымесь ӧвӧл ке но, отчы понэмын туж бадӟым пуштрос, философской кылбуръёсыз. Со кылбураз вот быдэсак малпаськись Валера. Валералэсь одӥг книга нимзэ но мон ӧй пумита ӟеч. Куке со сётӥз «Гольык» шуыса, мон шуи: «Нокин азьын гольык кылиськон ӧвӧл, Валера». Со шуиз: «Со прямой значениен ӧвӧл, переносной. Мон возьматыны туртӥсько, мон чылкыт», — шуыса. Вакчи, туж вакчи улон сюрес. Кушто шур, Пуро Можга. Валералы 6 арес. Атас пӧръя азбартӥ, курегъёсты со ӧте, анай пӧръя гидэтӥ, пудооссэ со утё. Собере Можга, веттехникум, бӧрысь Хабаровск. Мон кунгож сьӧрын, солдат, туриос лобӟо ни дор палам. Киноын сямен потэ вазем, анайлы тӥ вералэ салам. 1990-тӥ ар, Москва, МГУ, журналистика факультет. Шахмат часъёс выллем туж дыртыса весь йыггето борддор часъёс. Сюлэм йыггетэмлэсь но ӝог соос сьӧры уиськисько циферблатсы кузя. Котькуд пусэ вутскем потэ, ваньзэ тодэм, валам. «Аргументы и факты», «Независимая газета», «Московский комсомолец», Афганистан, Палестина, Таджикистан, Югославия. Пичи нуны возьма Лейла, ныл вордскемез куре, пиос вордско война азьын, соин ик ныл куре Лейла лушкем вӧсяськонын. Москва. 2002-тӥ ар, оштолэзь. Вакчи, туж вакчи улон сюрес. Ну, кызьы сое верад, анай сюлэм. Ышты ай 32 арес но ӝыны пидэ. Два, 2 толэзь но ӝыны со папаезлэсь кылиз. Туж со зэмлыкез яратэ вал. Синтэм синмысь синкылиос чурен-чурен васько. Вӧсь адӟонэ уго сюлмын, отын соос вордско. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакци журналистъёс. Выльёссэ дасялом ӵукналы, нош эфире потом огдышем дыре. Пумиськытозь.